Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. कितनियां पुलियां, कितने रस्ते, कितने बनाए गौर। कितनियां पुलियां, कितने रस्ते, कितने बनाए गौर। मैं नहीं बोलदा, लोक गलांदे, पंचायत निकली चोर। खाई खाई करी पैसे तुहां भरी ले सारे बैंक। खाई खाई करी पैसे तुहां भरी ले सारे बैंक। अपने मकान, अपनियां गोरनी, अपने बनाए टैंक। जैसी करनी वैसी भरनी, जैसी करनी वैसी भरनी, टिट फोर टैट। जेड़े तुहां दे अपने चमचे, तिन्हां दे आंगणे च लैट। साढ़ा कम्म ऐ अलर्ट करना, अग्गें रब दी मर्जी। साढ़ा कम्म ऐ अलर्ट करना, अग्गें रब दी मर्जी। मनरेगा आले मस्ट्रोले च भी ध्याड़ियां लाइयां फर्जी। इज्जत बेची, मान बेचेआ, फिर भी नहीं होया बाधा। इज्जत बेची, मान बेचेआ, फिर भी नहीं होया बाधा। रैंदी खुंदी कसर रही गई, सीमेंट भी बेची खादा। ना दिखनी रिश्तेदारी, ना जात ना पात। ना दिखनी रिश्तेदारी, ना जात ना पात। मानदार बंदे जो देनी वोटे दी सौगात। अप्पू जो असां बदली लैंगे, देश भी बदली जाना। अप्पू जो असां बदली लैंगे, देश भी बदली जाना। कसम खाई लिया अज्जे ते, भ्रष्टाचार मुकाना, भ्रष्टाचार मुकाना। तां मित्रो, वोट ईमानदार बंदे जो दिन्यो।